Anja All India Radio Itanagar Dibrugarh dong a bajik samsam la fai Kaman kin program fola dong a makrang lai. Tarak hingyap mo ka lawan hing tal mo, hingin tal mo kutam kia dong a lai kusong krai mo bisam sama song grat song sang sit ka gyat chuni. Kin Election Commission of India ka nyam le Tamil Nadu nang West Bengal nang wito assembly election takat samang dong ka kre ka da da la chel thau ka ranja an election anja lak wan puira Tamil Nadu lak wan jawan nyam le samang waya kin hingyap mo kubrin samang dong ka thau ka tau na da la ranja West Bengal nyam le assembly election un jawan waya mo wa ping mo kin lek samang dong ka kre ka tau na da la da chel thau ka. Lakin Arunachal Pradesh lek nyam le gat chong kangru chong kak sit kam lam stam lek alek mumrang mangkai chong tau jam chan kang kam lam sit sam lek tu fi hi kin Arunachal Pradesh wi nyam le central hela ka pui pai wan puira 4,900 crore jam wan fi ka dong ka da la da chel thau ka ranja an apai ja an wan kin North East state lek shau mo hill state dom tau jam wan chan pui pang wi pui pang hin dat kin Arunachal Pradesh wi than la dong ka chel thau ka ranja an apai ja an wan Special Assistance to the State for Capital Investment dom tau jam wan gung le ka samla dong ka thau ka tau da la ranja apai an tai dan fi ka ta fi hi kin central government wi nyam le kin Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu ka central wi wi hela ka tai tan mang phan mung dong ka social media le ka chel ka da da la na chel thau ka ru to anja an samla ta fi hi kin Arunachal Pradesh le shau mo alek brong kutong ka chang to ti hinam ka chang to jam chan kang ni nyam le samang wi hi grat chong kutong ka nek set samang dong ka kre ka da da la da chel thau ka. Nyam le lambo langpong ka nga ho kin na hai gold medal pia ya un jawan de fi hi kin Khelo India Tribal Game samla un jawan pia ka de fi hi nyam le Chandigarh hai pia ya un jawan de fi hi kin Arunachal Pradesh kang tering kam lam ke ka dong ka thau ka tau na da la na chel thau ka ranja an samla de fi hi kin lapang ja an wan nyam le East Kameng district hela hu lam jam hi kin Arunachal kang tairing ke ka ta fi hi kin Arunachal kang na sau ra pio kat piong shu ram ngi ram khili piong shu pio ra ji kin Arunachal wi na chong shin ngin long da phan long da na thau ka tang da dat la da chel thau ka. Ra kin Deputy Chief Minister Chowna Mein ka nyam le Arunachal Pradesh le ka hai tang dan pe ya ta Khelo India Tribal Games le pe ya ta ja wan fi hi social media post thau sa ka kin Arunachal kang wan brak brin gold pe la ra wat brak mo silver pe la ra kin bronze medal pe la ja wan de fi hi wi hela ka tai tan mang phat mo dek set samang dong ka thau ka da dat la da chel thau ka ranja an san khilari ja an san wan nyam le Anai Wangsu, Rinchen Changrulu, ra Ruba Tadu, ra nyam le Lalu Takum san ka pe ka tau de fi hi kin state kang tairing kam lam sa la mi hi Arunachal Pradesh kang sau bi ram ne ngi ram ne khili dong shin dong ka kin Deputy Chief Minister Chowna Mein ka te kai te ka dong ka dat la da chel thau ka. Nyam le tu ki pa hai wal hai nyam le ai kam dong de fi Israel nang Iran nang ai kam ning ja wan de fi hi kin tu ki kin grat kung le kin gas le nyam le LPG cylinder long ja tim than mang dong ka dan be ka ta de fi hi tom kin India ka khai tha kan brak kin nang LPG tanker long ja wan nyam le 94,000 tons kra mom ja wan to Strait of Hormuz ja wan nyam le ka dong ka thau ka ta dong ta la wi hin ja gat chong ku chong nya sha mo chai mem jam chan wi ja LPG ma than mang de la dan ai si la ning ra kin Bharat Sarkar an ja an wan nyam le kin gat chong ku chong sit kam lam sam nuk de fi kam kat man de fi hi ja dat nai de man ne ka tang hate ka dong ka dat la da chel thau ka. Nyam le to India nak nyam le Tajikistan nak un ja wan Under 23 Tri Nation Championship 2026 un ja wan rang ra Golden Jubilee Yupia la khili ma ta ra ja an khela ja an Bhutan nak khili ma ta hin gat chong ku chong nya sha mo pan man ran man ti hu ne ka thong shin ne ka te kai te ka ta to ne ka dat la dat chel thau ka wi hi ala kin Arunachal India khili ma ja wan de fi hi ni ni dan tho chi ki ra win ne ta khili ne sat sama hi gat chong kun chai me ra bilak ai man ne hu ne ka support ka chin ne ka te kai te ka ta to ne ka dat la da chel thau ka. Ra to Kaman kin lai ko song an sam lak pela to kin Kaman ta jai jai mang gyat chin nyam le Sokep Kri.